Kristu daq vtpø̄ we nvmchv̀ngrì, February 14 nìnø Valentine's Day wa nø nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø Valentine's Day wa we nìnø kadø í we angni, Valentine's tø̄ pè nø kadø í we vsvng í ma wa mekvt nøngmaq cv̄nlv̄m wàí. Valentine's Day høqò angni rvtø̀ yv̀ng shúngshì we vsvng tiq gǿ nvng tiq gǿ nø gǿnpaqrì zíò nø vdè shúngshì we tvrà kaq dvtánò, shúngshì we tvrà kaq vpø̄ò tvrà kaq waò mekvt nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø Valentine's tø̄ pè nø cv̄nshé pè íe. Àng nø AD 226 nø dvgá Italy móngdan tani tø̄ mvrìng yv̀ng gálò cv̄nshé pè íe. Roma vsvng í we dø tiqdvchá àng nø Gvray paqzírì cv̄nshì we mèpvng, Father tiq gǿ, Jao tiq gǿ í we mèpvng àng nø dvzø̀mshú bv̀nlì, Gvray bv̀nlì rí we pè gø íe. Inìnø wedø tø̀ nø AD dóng yàsuq rvtø̀ yv̀ng íe. Àng nø Roma koqkv́m pè Emperor Claudius tø̄ pè upò rvtø̀ yv̀ng. We Roma koqkv́m pè nø pènlarì gvzà, àngó móngdan yv̀ng pènla gvzà ra we rvt nø svma màdá we lvngàrérì nø, svma vdá we lvngàrérì mvdv̀m pènla bv̀nlì yv̀ng téwà wá lúnò wa mekvt àngí nø kv́mshì rvt nø, cìlv̀ngrérì taqkèní lvngàrérì gvchvngrérì kaq svmi svsøng we tvrà mvwá nvng dvpvt àngí nø dvrárì tvnù nø wedø vgá mò tvrà v̄le. Wervt nø wedø tø̀ í cv̄nshé pè í we Jao, Father í we Valentine nø wedø Roma koqkv́m pè Claudius í cìlv̀ngrérì, lvngàrérì, gvchvngrérì kaq wedø dvrárì tvnù tvrà nø mvdøng mvmvn we, mvshvlá we dvrá íe wa nø àngí nø vtō rvt nø vsvng í mvyv́ngò dø mvsháò dø lvngàrérì, cìlv̀ngrérì, shúngshìrì kaq wedø svmi svsøngò, Gvray bv̀nlì kaq waò wa mekvt nøngmaq shá lúnshìe. Wervt nø cv̄nshé pè Valentine í nø koqkv́m pè wedø tvnùò, koqkv́m pè vgá mò dvrá kaq gø àngí wedø màtō nø svmi svsøngò bv̀nlì, Gvray bv̀nlì kaq waò rvt nø lv́ngdø̀m nø cv̄nshé pè Valentine kaq gø, àng kaq gø tūng yv́ng zángò wa mekvt shá lúnshìe. Tūng yv́ng zángò nø lv́ngdø̀m àngó vgó tūdø rvtø̀ høq, àngó vgó tūdø høq àng kaq koqkv́m pè wedø dvrárì waò wa nø shá lúnshìe. Wervt nø ya Valentine, cv̄nshé pè Father Valentine àngó vgó tūdø nìnø February 14 ni, AD 269 ning Roma móngdan yv̀ng íe wa mekvt shá lúnshìe. Wervt nø ya cv̄nshé pè Father Valentine shì we vgó tut we February 14 ni svng Valentine's Day wa nø nøngmaq tø̄ pè tø̄ tvrà íe. Valentine's Day wa nø cv̄nshé pè kaq vpø̄ò tvrà kaq nøngmaq waò tvrà íe. Inìnø ya Valentine, cv̄nshé pè Valentine àng tūng yv́ng vl we rvtø̀ taq àngí gø tūng upshú pèò àngcè mè nøtrø̀m taqkèní, we àngcè mè kaq gø àngí nøtrø̀m taqkèní shúngshì we tvrà v̄le. Àng svni mvshì we rvtø̀ taq àng nø From your Valentine wa nø, naò Valentine wa nø lèga gaò nø àng kaq zíò wa mekvt shá lúnshìe. Wervt nø shúngshì we cìlv̀ngrérì, shúngshì we vsvng tiq gǿ nvng tiq gǿ vdùng yv̀ng From your Valentine, naò Valentine wa nø wedø lègarì gaò tvrà gø vl mekvt nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Inìnø cv̄nshé pè Valentine gønshaq døngman we tvrà dvpvt gønshaq dvbǿmshì we àngní February 14 ni nø mvrà wálv́m àngní mví wa mekvt nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Shúngshì we vsvngrì wa we rvtø̀ taq cìlv̀ngrérì, nvngàrérì nvng svmarérì vdùng yv́ng wa shø̀nò tvrà mví. Vdè shúngshì we vnvm vchvngrì, nø̀mnvngrì, vpè vmèrì, shúngshì we vdè shúngshì we shvrarì, shvramaqrì, shvramèrì shvngbe kaq gǿnpaqrì zí lúnshì we, vpø̄ lúnshì we, àngmaq kaq shúngshì we tvrà kaq cv̄nshé we døngman we tvrà taqkèní dvtan lúnlv́m àngní mv̀ng íe wa mekvt nøngmaq shá lúnshìe. Wervt nø Valentine's Day ni kaq nøngmaqí mvsháò nø mvrà waò wa í nìnø vdè nø Valentine's Day kaq màpø̄ dø waò tvrà íe. Wervt nø Valentine's Day wa we cv̄nshé pèò àngní nø mvrà wálv́m àngní mví nø døngman we tvrà dvpvt, døngman we shúngshì we tvrà dvkaq nøngmaq døngman we dø cv̄nshé dø dvtanlv́m vpø̄lv́m àngní íe wa mekvt shá lúnshì we tvrà íe shvngbe kaq wa.